Keda ai nyo di Kola Kawe kito, kalu saing-saing mano nak make sendiri ataupun nak amik gi jua pulok, hargo tolok, buleh hubungi denge nombor telefon tertepek bawoh ni, saing-saing deh. Saing-saing duk cari ai tuwok, ai nyo, apo, beledo nyo, berkenae denge ai nyo-nyo ni, saing-saing deh. Kalu di Kola Kawe kito, kito nak แนะนำ satu keda ni, saing-saing deh. Ado cukup mace-mace, lepah tu dio toke sendiri, saing-saing deh. Jadi keda yo, saing-saing, letok di, apo ni, tepi denge ampe, di suluh ni sikit dik. Ni ampe Kola Kawe kito, saing-saing deh. Ha, ampe, lepah tu mai sini. Jadi letok di nak senang lah, ke sano. Jadi kito mai sampa be sikit, anak satu, mak anak satu. Buke apo pelik lah, nak senang lah, ni nak satu lah. Ha, jadi Be Mi make ni sikit lah. Jadi kito Be Mi ni, Mi leh. Ya, apo ni? Cakau, Mi leh, cakau leh. Cakau, cakau. Ha, masuk tahun yang ketigo doh. Ha, tahun yang ketigo doh. Ya. Ado waleh pak leh. Ado waleh pak. Ado waleh pak. Ha, lepah tu, jua ni mace mano tu Mi ni? Ya. Hok ni, hok ni. Yo, bagi kito ni สดใหม่ทุก วัน Ha, สดใหม่ทุก วัน ni. Makno kato kito gi amik hari-hari. Oh. Tuwok ni kito kelik amik di Tani ni. Ha. Kelik amik hari-hari, nak male lah kito kelik tu. Oh. Lepah tu nyo, kito amik woh diri, kito wak diri, kito jua diri. Tu toke wak diri doh, wak diri lu doh, wah hati. Ado, kalu tok dio tu, dio mau beli gi, kalu punoh, dio mau ambik lain lu doh. Tu lah. Kito doh claim lah tu. Ya, ya. Lepah tu ado ni kito banyok-banyok mato Mi leh. Ya, ya. Hok ni nyo Mi leh. Ya. Ai nyo leh. Ai nyo. Ai nyo. Hok ni berapo kok Mi? Hok ni 35 kok setai. 35 kok setai. Ya, ya. Lepah tu yang keduonyo ai nyo leh. Ai nyo. Ai nyo. Ai nyo ni ado hargo berapo dik? Hargo 20 kok. 20 kok belako leh. Ya, ya, nyo สด leh Mi leh. Nyo สด. Ha, nyo สด. Ha, nyo สด 20 kok belako. ทำสดใหม่ทุกวัน Ha, ทำสดใหม่ทุกวัน Ha, lepah tu yang ketigonyo? Ya, hok ni เต้าฮวย. Ha, hok ni ai เต้าฮวย dek leh. เต้าฮวย นมสดมะพร้าวอ่อน Ha, เต้าฮวยนมสดมะพร้าวอ่อน ni, hok ni berapo kok? 25 kok. 25 kok. Ya. Ha, tu. Lepah tu ado karo agi habih doh. Habih doh ko apo? Ha, ลูกตาลนม สด Ha, ลูกตาลนมสด นมสด Ya, ya. ลูกตาลนมสด Habih doh, habih doh. Habih doh. Ha, วันนี้ 50 ถ้วยหมด แล้ว Oh, tu. Ya, ya. Oh, lepah tu hok ni. Ni ai tuwok doh. Ha, ni ai tuwok. Ai tuwok. Ha. Lepah tu lain pado tu ko, Be Mi duk ngato bagi pengaduk demo nak ขายส่ง Mi ni. ได้ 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 Ha, buleh jugo lah. Sebab tahun ni ado doh. ตอนนี้ที่ศรีสาคร kito ส่งอยู่ประมาณสามเจ้า Ha, ha, ya, ya. Oh, di Kola Kawe kito ni ado doh duk amik. Ya. Kalu kok luwa pun ado buleh dok? Kok luwa. Buleh, buleh jugo. Buleh lah, hubungi nombor telefon tepak sini lah. Okey. Ha, lah, buleh lah. Ya, ya, ya. Ha, lepah tu doh saing-saing mano nak make woh nyo, kito แนะนำ lah sini. Ya, ya. Lepah tu kiro tu cukup-cukup. Ha, kiro tak si mari sini so cukup lagu ado, lagu lalu berkenae denge ai nyo, tuwok sano. Ya, ya, ya. Di nak satu doh. Nak satu, nak satu tepi ampe. Tepi ampe. Ya, ya, ya. Jadi ลูกค้า duk hubung banyok doh, kito pun nak gamok kecek, kecek nak gitu. Ya, ya, ya. Jadi terimo kasih Mi deh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terimo kasih.